Tsi eara shi tsi nu shi eara. Eara nã oarã doi cilimeanj, sorã shi frati, tsi li acljima Vanghel shi Vanghilitsa. Bãna tu unã casã njicã, la marginea di pãduri, cu tatãl a lor shi cu mama a lor nearcã. Mama atsea bunã avea muritã di vãr chiro di unã lãngoari greauã. Tatãl a lor eara tãljitor di leamni shi nu para fãtsea multsã pãradz cu lucrul a lui. Cum tritsea dzãlili, mãcarea eara dzuã di dzuã ma putsãnã. Tu unã noapti, Vanghel, tsi nu lu acãtsa somnu di foami, lj-avdzã tatã-su shi mã-sa cum zbura. Ascultã, bãrbate, nu ma nã agiundzi mãcarea. Ninga niheamã chiro shi nu va s-avem tsi s-mãcãm. E, e, ashã easti, muljare, ama nu shtiu tsi s-fac. Mini dzãc s-dutsem cilimeanjlji nafoarã, s-lji alãsãm tu pãduri. Nitsi s-nu ti mindueshti. Cum poati s-ti ducã mintea ti ahtari nifaptã? Va murim tuts di foami. Fãrina shi misurlu s-bitisirã. Cashlu s-dusi shi el. Oili, cãprili shi vaca li vãndushi. Gãlinjli li mãcãm. Ni oauã, ni patati, ni tseapi, ni curcubeti, ni urdzãts s-fac vãrã pitã, ni... Cljidi gura, muljare, cã nj-u fãtseshi mintea tamtelã. Nu ma giudicã, taca, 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 cã psea, cã va s-lji scolj cilimeanjlji di somnu. Ama muljarea giudica ninti, lj-u featsi caplu tãmpãnã a bãrbat-sui shi pãnã tu soni lj-u alãxi mintea. Cilimeanjlji tsi nu putea s-doarmã di foami li avdzãrã tuti zboarãli. Vanghel, tsi eara multu mintimen, si sculã ma ninti di tuts, neasi tu ubor shi adunã niscãnti shcãmbi njits, tsi yilutsea la lunjina di lunã. Li umplu gepili shi intrã nãpoi tu casã. Cãndu apiri ma ghini soarili, pãrnjirã tuts cãtã pãduri. Vanghel, cum imna cama di nãpoi, aruca pi cali, unã cãti unã, shcãmbili, ta s-u aflã calea tu nãpoi, cã shtii cum di s-cheari. Cãndu agiumsirã tish namisa di pãduri, mamã-sa lji dzãsi: Voi, cilimeanj, stats aoa shi ashtiptats-nã, cã noi va s-nidzem s-adunãm niscãnti leamni. Vanghel shi Vanghilitsa ashtiptarã di ashtiptarã, ama pãrintsãlj a lor nu ma s-turnarã. Lj-alãsarã cilimeanjlji tu pãduri. Acãtsã s-ntunicã. Vanghilitsa acãtsã s-plãngã, lãhtãrsitã di aumbrili tsi li tindea scutidea avigra di elj. Shi cum plãndzea, lji dzãsi a frati-sui: Vanghiu, tati shi mami nã alãsarã aoa tu pãduri. Nu plãndzi, Vanghe, ia ishi luna, mutrea tsi mushatã easti. Haidi, cã ia, s-featsi niheamã lunjinã shi u s-aflãm calea nãpoi cãtã casã. Shcãmbili tsi li arucã Vanghel pi cali yilutsea tu lunjina di lunã, shi ashi Vanghel shi Vanghilitsa u aflarã calea shi agiumsirã acasã. Cãndu dishcljisirã usha ali casi, pãrintsãlj a lor armasirã limnusits shi mutrea un di alantu cu nipistupseari. Cum puturã di u aflarã calea tu nãpoi? Mãni va-lj duc shi ma largu tu pãduri, s-nu easã vãrãoarã tu lunjinã. Nitsi nu apiri ghini soarili, cã mã-sa lji sculã cilimeanjlji di somnu shi nãpoi loarã calea cãtã pãduri. Lã deadi cãti un cucutici di pãni, ta s-mãcã pi cali. Cum imna, Vanghel, cara nu apucã s-adunã shcãmbi njits, ca prota oarã, lu featsi cucuticiu di pãni sãrãmi, sãrãmi, shi cum imna li aruca pi cali. Ama, cum li aruca, vinea pulji di li arãchea shi li mãca sãrãmili. Cum agiumsirã multu alar nuntru tu pãduri, mama lor atsea nearcã nãpoi li alãsã cilimeanjlji singuri shi taha fudzi s-adunã leamni ti foc. Nãpoi dipuna noaptea tu pãduri. Vanghilitsa, lãhtãrsitã di aumbrili tsi li tindea scutidea, acãtsã nãpoi s-plãngã. Tora, cum va s-u aflãm calea nãpoi cãtrã casã? S-nu ai ananghi, bãgai nãpoi seamni pi cali. Ti arihina? S-hãrãsi Vanghilitsa. Pãrnjirã shi amãndoilji, mãnã di mãnã, ta s-u aflã calea cãtã casã. Ama sãrãmili tsi li avea alãsatã Vanghel pi cali li avea mãcatã pulji. U chirurã calea di dip shi s-afundarã shi ma multu tu pãduri. Cum imna, vidzurã tu bitisita di cali unã casã, ama tsi casã mushatã! S-apruchearã ntroarã shi nu li vinea s-pistipseascã cã tsi videa. Arãmasirã limnusits di mushuteatsa tsi s-tindea dinintea lor. S-apruchearã shi ma multu di casã shi nu s-fãnãtea s-u mutreascã. Mutrea, firidzili suntu adrati cu pishcoti shi usha easti faptã di ciucalati. E, e, shi murili, shtii, suntu adrati cu dultsenj, tu loc di ploaci shi tuvli. Cum eara doilji scurtats di foami, arupsirã cumãts di pishcoti shi dultsenj di pi casã shi li mãca hunjusits, ta s-sh-curmã foamea. Cum mãca, usha di la casã s-dishcljisi shi ishi unã moashi. Po, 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 tsi moashi urutã shi multu lãhtãroasã tu surati! Cari easti atsia di-nj mãcã casa? Ntribã nãsã cu unã boatsi tsi s-aspãra shi pulji di-avigãra. S-nã ljerts, mumã, ama nã easti foami, tutã dzua nu mãcãm tsiva. Nji si pari cã vã chirut tu pãduri. Aidits, mãcats tsi vrets, pãnã s-vã fãnãtits, dapoia intrats tu casã, s-vã discurmats niheamã. Mãcarã elj tsi mãcarã, dapoia intrarã tu casã, shi cum eara curmats di ahãntã cali, lj-acãtsã somnu shi amindoilji. Moasha ãlj mutrea cu oclji tamachiari, tishi cãndu avea tu minti s-lji mãcã. Aistã moashi, tsi nu para videa ghini, eara unã mãghistrã ahristã, slabã shi ceapcãnã. Lu ncljisi Vanghel tu nã zãndani cu ushi di her. Usha avea unã firidã njicã cu heari shi mãratlu ficior mizi putea s-mutreascã cã tsi s-fatsi tu udãlu ali ceapcãni di moashi. Pi Vanghilitsa u bãga s-facã huzmeti ali casi shi nu dãnãsea s-lj-aurlã ali feati, cãndu s-areascã udãlu, cãndu s-facã mãcari, cãndu s-spealã vasili, cãndu s-lu aprindã foclu tu cireapu. Mãghistra ãlj dãdea al Vanghel s-mãcã tutã dzua di tuti bunetsili, cãtse cã avea tu minti s-lu ngrashi ghini shi dapoia s-lu mãcã. Cati tahina, nidzea moasha s-veadã ma ficiorlu s-ngrãshã nimal, ta s-hibã uidusit ti mãcari. Aidi, scoati deadzitlu nafoarã pi fãridã, s-ved ma ti ngrãshash nimal. Ama Vanghel eara shi ma mintimen di moasha atsea ahristã. Tu loc di deadzit, Vanghel lji tindea ali moashi s-ahuleascã un os di la cipoclu di gãljinã. Moasha, cum nu videa ghini, pistipsea cã osul di la gãljinã eara deadzitul al Vanghel. Nu ti ngrãshash, cãtse nu ti ngrash, lai ficior? Lipseashti s-aduc ma multã mãcari. Vini dzua cãndu mãghistra sh-u featsi mintea s-lu mãcã Vanghel itsi cum, ma multu icã ma putsãn gras. Neasi la firidã, lu mutri pi Vanghel sh-dzãsi: Iu eshti, lai ficior, iu eshti? Mini nu ma ashteptu ta s-ti ngrash tini. Haidi, scoalã-ti di atsia! Vanghilitsa! Aurã nãsã. Haidi, aprindi foclu ntr-oarã, cã azã va lu bag Vanghel tu cireap s-lu coc ti mãcari. Vanghilitsa mãrata neasi lãhtãrsitã la cireap. Lu aprinsi foclu sh-tut s-minduia cum s-facã ta s-lu ascapã frati-su di tamachiara di mãghistrã. Sh-adusi aminti cã moasha nu videa ghini. Vanghilitsa s-prifãtsea cã nu poati s-lu aprindã cireaplu. Ai, di tsi stai? Aurã moasha. Nu shtiu cum s-lu aprind. Gri Vanghilitsa cu nã boatsi asteasã. Nu shtiu. Ia, fudz di atsia! Dã-ti di nã parti, fiticã tivichelã tsi hii! Moasha s-apruche di cireap sh-bãgã caplu nuntru s-veadã ma ghini, sh-tamam atumtsea Vanghilitsa sh-u bãgã tutã putearea sh-cu dauli mãnj ãlj deadi unã spindzurã dinãpoi sh-u arucã moasha tu cireap. Ali Vanghilitsi nu-lj vinea s-pistupseascã cã scãpã di moasha atsea ceapcãnã. Hãrioasã, Vanghilitsa lu silighi frati-su di zãndani. Dapoia neasirã tu udãlu ali moashi, sh-tsi s-lã veadã ocljilj, udãlu eara plin di yishteri, flurii, bilingiuts sh-nistimati di tuti soili. Umplurã unã tisagã di yishteri, cãt putea elj s-ducã, sh-pãrnjirã nãpoi s-aflã calea cãtã casã. Dupã multi sãhãts, u aflarã calea, sh-cãndu vidzurã casa lor, bãgarã boatsea di harauã. Tati! Tati! Mami! Mami! Aura elj cu harauã. Dapoia, Vanghel li scoasi yishterli tu padi. Tati, mami, mutrits tsi adusim acasã! Acãtsarã s-si hãrãseascã tuts cã scãparã di fucãrlãchi, di neaveari, sh-di atumtsea bãnarã tuts deadun cu harauã sh-andureats. Pãrmit shtiui, pãrmit vã dzãsh, ama nu stãpsescu mini ma vã arãsh.